Mei guay ni ta thuan riu e. Sai hei, neihla khang ni nai de, zangsi khang ni nai de tiki, mei panty khou pat mei guay hei gay khang de twna ningna neihla na bam tuang e. Sai hei atuang panty khou pat mei ai katina share sw cham lou ni tu tuang the. Mi kiu thu baihmei hamh mak ge. Tau hei ai tingkum si saro hian si chanei, tina ni si chanei zai pun the. Research is good tamru, tingkum kanei kathumh tang thu, mei pammei hei nai ni thau tina, nai nunc pui ganv ni guang tina, puipu ni ryanra tina, zaeng ruina kahawna tu tuang mak ge. Asei ai latawmei share khatna swlou ni e. Mi guay na mi khou tabui cho tu tiki, mi guay kaganv khat khou zena khou peyna alau kum swna swlou the tiki, mi tei kumna mi tuang problem na ta kan the ni, katuang katitmei guang the, mi tei mei rup na rianmei rui ni thay than kan the. Akum tuang problem cho twmei tei mi tei thek lou khou, mi tang de khat si involve sw mana, samei khou, mi khou tei tithuak ta mana bam bi ganv, mi tuang career ta hei important sw bi ganv khou, kakhat thau tina panty khou ni, panty sam tu akhatna de, kum zaeng ruina now gaymei phangmei twmei panty khou success akhat de twmei tei akhou question guang tina, now gaymei phangmei panty khou success akhat de samei, kum tuang kumna akhou ni guang tuang cho twna ai arana question sw bi ganv, answer tei arana kasiam thau tina chu, kasiam thau ra bi ganv tei, phone kasw khang ni kaganv tii pat ta ni mak khe. Thow kummei aniu ruina kahawmei guay ta aniu ruina sa tina, nuh makmei ni nai the, kaniw ta nin wan na mak the ni, kasetna panty hei icham chamna lungc zauc ra khou twmei khou, lungding dingna sai hei na lungc tuang the. Tiki asei hei, guay, mei ruina kahawmei khat nai tuang ni, ganv tingsaeng hei chumna zaucna bammei how ai ta, sam tu katuang icham chammei, niamhmei ni, mei peyna naina chi khang thu senior the, kazanc thu sa lak khe ni, ai sai ko sw zaucna, nang kummei ta thu mei panty khou, ganv thay ni ganv thay ma, mei ta ni, nchamlou nuh ta, ai ni lau mak tu bi zaeng rui, kahaw e, mi kummei ta thu, nang kum, nang lungning khou kum na ning bo twna ai direct kum sa hina mi zak mak the ni, sa, cham cham hak tuang ni, kalungning peyna than tuang, tang thu ganv thau tina chi tuang nai kathumh thu, kum bi zaeng ruina, kamei kum sa tuang, ai nang khat si, nang tuang answer that question ta ai reject sw ni nunc e tiki, ai kaling sa khang allow ta thu ai ngam mak khe, direct sa na, tiki ai rui mi tei kahawmei pui na, tiki alungning khou guay, mi tei kahawmei pui da kum sa de na, nungai mang ngai tiki ai peyna ni la tuang si sat kum, twna peyna thow mei thu, ganv khat ta kachu, kalungning khou peyna, khat ta ni nuhlou twmei za naina mi za de kham mak ge, gan tana peyna kham, ai ta ni support sw bam e, nang allow de, nang tuang ministry karam ra no, nang suaimei na rap khat phang puni, nang ta zauc pun tuang de sw sui bu e, karam ho, mi tuang latkaeng za khat positive tau ai la pang na, peyna khang ni la e, kamei ni zauc pun kan e tau kha, kata ni thuan ku e, kazanc masalou lak khe, thuan ku e, advice sw tiilou mak ta, kamei ta kau tuang ku e, peyna san gaymei sw kan de, peyna khang niam kamei kalung kaliak ni gay e, kaikhwang tu ni atuang kaikhwang ni bai the, kum tina peyna khang gay e, kumna sa experience e, tiki ai kata thiam nunc pu hamh de tiki kahawmei ta share sw cham lou kan e tu tuang e, kum ni tia sa kadu zaeng na, mei guay ni guay question sw am na, na guay ni tuang sa sa, ai hei akai khum tuang relationship de, guang tang mak pi ganv, phone kachu ngam de, baihmei kaganv spend sw dat mak tina kaling sa, mak pi ganv peyna panty hei ups and downs ariu tina si sai guang thu, zaeng ruina, now gaymei phangmei twmei ni, panty khou success akhat the twmei ta ning patmei ta, Ravguangc khou kalumna kum kum the, gaymei la tow ni twmei ni lum gay the, kumna thow kummei ai thu, nang pui ni ta kumna friends mei kahaw e. Ni thau mei thau FB thau, ni thai Insta thau ni, ai ni channel ka tina hat ke jeng na, promotion ke ni me jeng na. Thau mei tina thau mat ni mei tu hi sister, hi brother. Tha mei ga ni pai na nai ke. Tha ni thau bam ku ni. Ga tu channel growth sw bam ke ni, kui jeng kui cho tu jeng bam. Tingmik tingmik khou ni tuang, lasa ke suan de ni, ti tu ni tuang ni. Kum ma khou quotation akhat na pap lou ni, kum sak ko. Angelita Lim srina, mi tuang quotation akhat ni. Ai pap lou ni. "I saw that you were perfect, and so I love you. Then I saw that you were not perfect, and I love you even more." Sa ni. "I saw that you were perfect." Tuna ta how pi gan khou, gay mi ta how pi gan khou. Inthui tik the, akhang di the, tuna nang sak the, sak e. Mei te sak lou the kumna, mi tun te rui na. Tuna pi dam nei gan mi ta, ai nang ta zian the, tuna sak lou the, tuna sai. "Then I saw that you were not perfect." Zian kanak wang pi gan khou, oh, nang ha inthui mak ke, nang khou suan mi nai di ke, nang khou suai mi dong, lufou pai na nai di ke, tuna. Ani zau lou the, tuna sai. "You were not perfect, and I love you even more." Kum bam khwan si, nang khou inthui mak mei nai bam khwan si, mi khou tu ai na ta, inzian hian ne, tuna. Sai, Angelita Lim srina, new quotation, ti lou na bam e. Ai rui na tuna pui khat ta kahaw pi gan. Ai rui na thiam ma bam si, e nang kum mei gay e, rap mei kahaw e tu pi gan. Accept sw lou ma pi gan khou, aniu lungai ma tuang sw ri na si. Lungai ma tuang sw ri na. Tuna koi hei how mei goi ta ni. Aniu khang the twmei tuang ni. Lungning khou nai rin si. Aniu mi te nai pi gan khou, pai na problem create sw ta ni. Ai hei apam mei tuang circle hei gay e na. Gay pui ziang rui na. 200 something contact thu nai thina ni, atuang contact khou a. Zau thi, zau pi gan khou. Ase rui na. Katuang kakai pu meng thak pu laki, safe journey ram tu khou ni, ni kumna tingmik pu update sw bam the. Ngai bam the, ase kum rui na. Different kinds of people hei ariu thina si ni. Masai pai na hei, katuang thiak rian, zian mi tuang thiak pai ni ariu thina. Bu khat dou lungai na, Spain swna kumna. Nang kazauh ma nang tuang ko, ai kazauh na ai zip ngam mak ge, ram mei tuang khou ni ni, pai mei tuang pai ni nai the. Zian mi tuang ngam koi ni, mi kum mei goi khou ta. Ai zau na bam tuang the. Ase rui na bu khat mei lui kan ni the, ne la lou mei goi tu rui na. Tam na ti na kap na bam mei nai the. Ase rui na zeng si na thau tei. Chum mei zian mei akang phu tau, phu tau na ni la kamei nai the. Tiki tau hei gay thu. Zian na mei tuang khou pai na problem pat na bam mei tuang nai the. Mi tei akum ti na so twmei ta. Tuna ni ngan ni aniu rana self study sw rui ni de. Aniu nowkaw na lamei sam hei, one of the most important thing in life zina ni panty khou. Thukak mi tuang de, aniu siu na na aniu ning gay ri, kum zan aniu planning nai khou, kakhan chui khou. Nowkaw numei hei gan de na, tuna pui khat la na lung numei hei tabui thiak so twmei pai na kung de. Tuna pui khat de na gan mi kai thu bang na lung tat numei twmei. Pai na ha. Panty khou kung hou bi tuang de. Na sai ai, kadai sna sa bam ni mi tho. Akum khou rui na mi laki, nowkaw laki. Problem hei chuk create sw bam ni so tu bi gan khou. Alau bam kan do, kan thau bam kan do mi ta. Aniu khou, soi mi pai na na hei. Mi ta aniu thai khang sai hei. Mi tuang, dui mi tuang. Lou hei kasiam mi tuang e. Mi ku thu. Aniu through phone, phone khou rui na aniu. Kachu thina ni. Tuna pui khat ta, example, na rui khou Hawaii tina, nang ning tina, kachu the, kachu na ai nang ta zian nin na sa tina ni. Na, apta khat kamei ta ai nang ta zian ne, nang ta ti the ai khau lung mei sa. Mi ta sum mei ram zian hap mak gin si. Aniu khou tuang feeling na de na, aniu lung lung nin na de, sun na de. Aniu khou tuang sun khou ta, aniu ta gay nu mak gin. Aniu wui tuang sun khou ta aniu ta gay e sai de tho. Aniu pai na thuan dau problem gong khou. Kalam thu aniu wui nthui mak gin si. Kum zian rui na. Aniu zian khou, zian chui ni zian khou. Zian bam na khou hei, tau kan tu pai na khang nung ning than mei rau the. Tuna khou tian gay na khou tian. Kum na tabui tuang tiak khou aniu zian zian na mi ta hei aniu priority ti khou. Tabui thiak ti khang. Anai tuang level khou aniu zian khang ni. Anai tuang level khou zian khou. Tuang sa nau peyna problem pa ni. Tina lungning e, gaymei khat, ning sam ni mei twmei. Sa pum ni, aniu pui piu, aniu sai ta, aniu sai bung ta, rau tu how tu. Aniu mi tei how rana sa, aniu. Mbaanv swn na lung ngai na bam tuang swn, tei na aniu ta khat. Lungna bam mei sai khat. Neihlamei ni tuang. Guang tang ni tuang ge. Patum dan bam khou ni. Tei kadai sang tuang reverence ni guay, tei sa mi tuang the. Aniu nau gaymei, ganv gaymei phang khang na, Ravguangc khou rui kham na, phang nam khou kham ge. Sa thei guay. Panty thu ups and down de, life is up and down ni. Neihlamei ariu puni, neihlamei ganv ariu puni tiki. Ni rui na, mi tei thai lam na sap lam na sa. Neihla pi ganv ariu puni, neihla pi ganv ariu puni. Na khat ta rui salou ni e. Atuang every friend khat ni, Insta friend, bammei kaguay sa. Tumei gaymei guay, nganvmei kaguay na bam khat ni e. Ani masei kumna, masei tina gay ni thu kahaw the. Na gay le ki kumna nang khat ma tuang idea share sak ni ka khap the. Kamit na man sini channel hei ni han bam bi gen ni ka the thu. Meirup meiriam mei guay tei ni through messenger message khou kumna chat sw the. Mi tuang sister kaguay, mi tuang brother kaguay tei ni chat sw the. Swna, rap so, rap so, sister. Gay e, gay bam mi tha. E, nang mi tuang line khou sw e, nang kum sw bam mo, encourage sa, ki sa da na bam tuang e, sa bam e. Alau kum sw ni. Katu kari na kum bam tuang e. Kagan gay tala sa tuang e, gay free gan, kum lau tuang e. Mak mei gan nang ta. Chance na, sa na bam tuang e. Asei ai ni nu hei, kum bam e. Mi katu kum so, katu gan nang ta. Meirup meiriam kaguay, peyna hei zian tu zian tu tuang ai na sa ni sa, kum bam tuang. Mi katu kum so, sa de, katam ka tuang week, katam ka hou ta. Tuang status, tuang phone ni, pam tuang status, tuang ting tu tu so tu tu. Na pui rui na, ta ka zian bam tu kan bhat na zian na ta kan tu ngai do, peyna na do kan so na bam tu ngai na. Lung gay riu, salam ni, pam na tu ni. Zat salam ni. Lung gay riu. Tina zian nai sa ni hai. Rap khat panty kawana. Experience na kahilou kum kum le twmei ta ning lou na. Mei ta overcome swna panty khat ta stepping tu da ro. Stepping tu ta na sa khat. Panty kathek khou lung da khang, niu karang ni na de, lungning thiam riu, niu lungning dai khou. Lungning dai kari na panty hei. Kung liang e na, mei na ti ni mei sa na de. Ganv mei, ganv mei ganv khat na khang rui na ni. Bam panty kumna sung na bam sung panty hei na dai liang e. Niu tei kung na dai liang e, nang bui ni nai e. Yang e na, niu. Guay ni lungning dai khou, na salam ni de.